መርሐባ ብኩም ሐይሳም ወሐይሳት መታብዐት ተለፍዝዮን ኤረትርያ በርናምጅ ቴራብ። በርናምጅኩም በርናምጅ ቴራብ ዮማ ምን ምዴርየት ሀበሮ መዲነት ዐሬታይ ሐዲስ ጋሻነ ጻብጠት ማጽአትኩም ህሌት። ናይ ዮም ምዕል ጋሻና ዎሮ ምና እሙራም ሹዐራ ኬትበት ላገው መደረሲን ዐባይቱ። ናይ ዮም ጋሻይና እስታዝ ድራር መሐሙድ ቱ። መርሐባ ብካ እስታዝ ድራር። ሰልፍ እግል መታብዐትና ዲብ ብዙሕ ዲብ ራድዮ ሰምዐውካ፣ ዲብ ሞባይላትመ ብዙሕ ዶል እቴ ንሰምዐካ፣ መታብዐትነ እግል ለአምሩከ ምስል ነፍስካ ተአምረነ። እግል መዳልየት በርናምጅ ቴራብ እለ ዐዙመት እለ እብ ወድየትኩም እግል ሐምደኩም እፈቴ። ሐቆሁ ድራር መሐሙድ መሐመድ እትበህል። እት ሰነት 1980 ዲብ ሀበሮ ጸሊም ትወለድኮ። ወዲብ ሰነት ድራሰት 1993 94 ዲብ መድረሰት ዕስማን ሙሰ ሀበሮ ጸሊም እብትዳእየት አንበትኮ። እስክ ሐምሳይ ፈስል በለቱ። እተ ወቅት ለህ አስክ ሐምሳይ ፈስል ተደርስ ዐለ። ሐምሳይ ፈስል ሐቆ አትመምኮ ዲብ መድረሰት ሰውረት ጸብረ ዲብ ናቅፋ። ምን ሱሳይ እስክ 11 ደረስኮ በለቱ። ምኑ 17 ደውረት ክድመት ወጠን ሳወት ከሬኮ። ወሰነት 2006 ናይ ዲብ ማትሪክ ናይ ነቅጠት መሓለፊ ሰበት ረከብኮ። ዲብ ኩልየት EIT ማይ ነፍሒ ዲብሎመ እግል ክልኤ ሰነት ደረስኮ። ወ2008 ህዬ ሙባሸረተን ውዛረት ተዕሊም ወዘዐኮ ወእስክ እለ ዮም እደርስ ህሌኮ በህለት ዲብ ሀበሮ ጸሊም። መታብዐትና እብ ስምቶም ለአምሩከ ለእሙር ምስሎም ህሌከ፣ ላኪን ዲበ ምዕጥን ናይከ እግል ልውረዶ ሰሙይከ ምኑ ገሌ ልንሶ፣ ምና ለብካቱ ዝሕረት ገሌ ሽዕር ሐቴ እበ እግል ነንብት ሐቆሀ ዲበ በርናምጅነ ንእቴ። ወላሂ አናመ ኢመዳላዬ ለአስፈኒ፣ ላኪን ከም ምራድ ራክብ ረቢቱ ጠብዐን። እለ ሽዕር ዲብ እለ ሓድረት ሓለት አዜ ህሌነ፣ ሓለት ሓድረት ናይ ወጠንና ወእቅሊምና ለትከስስ እበ አዳሌኩሃ፣ ውሕደትነ ቀብለ ተሐድያት ትብል። ተሐድያት ሳድፈነ ለሀለ፣ እበ ውሕደትነ ሌጠ እንጋብ ህሌነ፣ እብ ካልእ ሒለት እንዴ ኢገብእ፣ ደሓን ለመድሙነ ምነ ሽዕር ልትፈም። ትትላከ ህሌት ወጠን ለሸሂድ ደፍነት ማሌ፣ ንትከምከም ሸንሐተ ግን ንድሌ፣ ዎሮት ቀደም ኢልግባእ ዎሮት ግረ ኢልትሌ፣ ንዳሌ ወንታሌ፣ እግል ነዐምር ወእግል ንዋሬ። ስቡላም ሕነ እብ ተእሪክነ እንሸንን፣ ስሜትነ እግል ልክሬ እግል እኪትነ ለልሐልን፣ እት ጸባብ እንጸንሑ ረእሱ እግል ነአድንን። ሰላም ምን ልሸንሆ እኪት ኢነአትዋይን ወሰላም ሐቆ ተእቤት ሕነ ምን ምን ነሐውን። ዕን ናቅዐት ተሐይሰ ላመ ዕን መትን። ዮም ትሐለፍ ዓቅል በዲር ልብላ፣ ንየት እግል ለአስኔ ወእኪት እግል ለአፍሽላ። ላኪን ወከም ትሐለፍ ወእስክ ምዶል እንክህላ፣ ወከም መዕሌሽ እብ ሓዘ ሰላም እንውዕላ። ምናተ ዮም ልዕስ ክዩል ሀላ፣ ወያነ ኢልስእያ ወሕናመ ይእንጃመላ፣ ሰኔት ምስል ወያነ ግድም አፍተሐላ። እት ሳሕል ከም ይዐነ መናቢቱ፣ እት ህምብኦነ አዲስ ከም ይአቲቱ፣ ወያነ ለከይነቱ፣ ቆል ምን እንጌረ ቤለ ሐቆ ዐከት ዔጻቱ፣ ረአስማልይን ታለ አምሪከ ሰብ ተሓቲቱ፣ ስያሰት ካርጅየት ዋሽንተን ልኡክ ሸየመቱ። ሕነ ወአምሪከ ክልኦት ሕብር፣ ኢንትጋወር እብ ግን ወኢንትማጻእ እት ምዕጥን፣ ተእሲሮም እግል ልምቆ፣ ስያሰትነ ዋጥን፣ ወምን ብቆት ወያነ እግል ለአድሕን፣ ሕቁቅ እንሳን፣ ሕቁቅ እንሳን ነሽድ ወጄኖሳይድ ተዐልን። ምነ ዐባይ አሽዓር ናይካ ሐቴ ለሐዳስ ዮም ለከተብካ ህተ፣ እስታዝ ድራር አግቡይ ሽዕር ለትትነፈዕ እቡ ከሆ መስል፧ እሹ እስሉብ አው እሹ አግቡይ እንዴ ትነፈዕካቱ ሽዕር ከትብ፧ እስታዝ ድራር ወሽዕር ምን ሳልሳይ ፈስል ታለው፣ ሰነት 1995 96 ክነ። ማዕሌሽ፣ ለመድረሰት ክል ዶል አሳስ ናይ ሰቃፈት ሰበት ተ። ርያደት፣ ዓዳት፣ ፍኑን ወለትፈናተ አንድየት ተ መድረሰት ሰበት ለአነብት አሳስ ናይ እሊ ሰበት ተ። እግል ለፈድሎም ንስረስዑ ለኢነሐዜ መደርሲነ እብ ናይ አምር ክቱብ አንድየት ሰበት ዐላ። አዜ አቅበላ ምን ገብእ ረቢ ከሪም ቱ። እተ ወቅት ለህይ ከምሰልሁ ሰበት ዐለ። እቱ ወለ ፖቴንሻል አውመ ህዬ ለዝሕረት ምንመ ተዐለ፣ ህቶም ቆቅ ዐለዋ ዲብ ነብእ አንድየት ለህይቡ። ከለወቅት ለህይ እምብት ለባላት። ዲብ ፍንጌ ሽዕር ወህግየ ጥልቀት ናይ ለሀላ ፈርግ ሚ ቱ፧ ህግየ ጥልቀት ምን ሽዕር ሚ ቱ ለፈንትያ፧ ዲብ እሽዋተ ቅዋታ፣ ዲብ እሽዋተ ሒላታ ሽዕር ዶል እምብል ሚ ሰበት ባተ ሽዕር እምብላ፧ ወህግየ ጥልቀት ምና ሽዕር ለፈንትያ አሽያእ አው ጋርያት ሚ ሀላ፧ አይወ፣ ባረከ ላሁ ፊክ። አወል አነ ዲብ ሽዕር መረ እፈትየ እንዴ ኢኮን፣ ከም አዳም ቃይመኒ ተ ብዝሕ ክለት ተ ያነ፣ ላኪን እተ ሸርሕ እግል ንምጸእ፣ ሽዕር ጥልቀት፣ ሽዕር ወገበይ ጥልቀት፣ ገበይ ጥልቀት ኩሉ ነፈር ለልትናፈዕ እበ ጅንስ መፋህመት ቱ። መፋህመት ኩሉመ መፋህመት ለሽዕር ምን ገብእ ወለ ህግየ ጥልቀት መፋህመት ቱ። ላኪን ለህግየ ጥልቀት ምነ ጅነ ጥፍል እንዴ አንበትከ እስከ ዐቢ፣ አይ ዋሕድ ለልትናፈዕ እበ ገበይ መፋህመት ቱ። ለመፋህመቶም እተ ገበይ ጥልቀት ወትሕመቅ ወትብቃዕ ምንመ ትትፈናተ፣ አይ ዋሕድ ለመልካተ ለገበይ ለጥልቀት። ለሽዕር ላኪን ሰብ መቅደረት ምዩል ናይ እሊ ሽዕር ለቦም፣ እብ ወህበት ልግበእ፣ እብ ተልመዴን ልግበእ። ተልመዴን ብዘሕ ክእሊ ኢኮ ላኪን እብ ወህበት ለረኩቡ። ሰብ ምህነት ለልትናፈዕ እባ ተ። ብናየ ረአይ በሊስ ታምም እንዴ ኢገብእ፣ በናየ ረአይ ሰብ እሊ ምዩል እሊ ለልትናፍዖ እቡ ቱ። ሽዕር ጥሉቅ እሱር ቱ፣ መዛብጥ ቡ፣ ዕቆት ቡ፣ ዕቆት ለአርእስ ለዲበ ሐርብ ተፋሲእለ ትፈስር ከትገይስ፣ አዜ አነ ውሕደትነ ወተሐድያት እሸርሕ ዐልኮ፣ ለዕቆት ተለ፣ ሽዕር ዕቆት ቡ። ገበይ ጥልቅት ወለ ረስምየት ትግበእ ናይ መክተብ ወናይ ሻርዕ መፋህመት ዓዲት። ሽዕር ላኪን ዕቆት ቡ፣ ሐሬ ምነ ዕቆት ኢትፈግር፣ ለዕቆት እግለ ትፈስር። ከመዛብጥ ቡ ወወዝን ቡ ምና ወለዘት ቡ ምና ህግየ ጥልቅት ለፈንትዩ። በናየ ረአይ በለ። ሽክረን እስታዝ። ዲብ ትግራይት ዮመቴንት ብዙሕ ሓጃት ልትረኣ ሀላ፣ መሰለን ዲብ ሽዕር ምን ገብእ፣ ዲብ ብዕድ ምን ገብእ፣ ሕባራት ሀላ፣ ዐረቢ፣ እንግሊዚ፣ ትግርኛ ወብዕድመ ሉቃት እንዴ ሓበረው ለልሽዕሮ ሀለው፣ እሊ እግለ ህግያ ለለአትሐውሳቱ ወለ ለለአሸልሓ፣ ለቀድማቱ ወለ ለለአድሕራ፣ ረአስ ቀደም ለሰንዳቱ ወለ ግረ ለበልሰ፣ እብ ከፎ ትርእየ እንተ ክም ዎሮ ኬትባይ ወሻዕር፧ ሓበሮት አነ ዘብ ክለ ገበይ ወነሰኩ። ከምን ልተ ህግየ ለጠልቀት ለንሓብሩ። ከሊመት ከሊመት ገብአ ምን ገብእ። መሰለን፣ አዜ ተመልኮ እግል ኒበል ዘንጋዕኮ ልብሎ፣ ወብዕድ ከሊማት ለሓብሮ። እሊ ዲብ ሽዕር ኢኮን ዛት እተ ህግየ ጥልቅት ከራብ ቱ። እግልሚ ሕነ ለከሊማት እት ብናተ። ዶል አለብካተ ምን ህግየ ብዕደት እግል ትንሰእ ተጃረት እንዴ ኢኮን፣ ምን ተጃርብ ናይ ሉቃት ብዕድ ናይ ከረ እንግሊዝ ዶል እንርኤ፣ ክምኩም ናይ ሉቃት እግል ትዕቤ፣ እግል ትትቀደም። ላኪን ህግየ ዲብ ብካተ ከሊማ መሰለን አዜ ተሀመልኮ፣ ዘንጋዕኮ፣ ደሐራ፣ መረቃ። እሊ ዲብ ብናቱ ንትናፍዑ እንደ ህሌና፣ ለህግየ ትከርብ ኖስ ዲበ ሽዕር እምቤል ኢኮን፣ ዲበ ህግየ ለጠልቀት ዛቱ ከራብ ዐባይ ቱ። ለካልኣይት ለሕበር ለቤለ እበ ገበይ ነዝመት መሰለን፣ አዜ እግል ፈን እንደ ቤለው ወእግል ለልሓብረ ህለው ቤት ሐቴ ዐረብ ወቤት ሐቴ እግል አስሉብ ናዮም እግል ልትናፍዖ እንዴ ቤለው ለወዱ ቤት ሐቴ ትግርኛ እሊ ናይ ኖርም ናይ ዓዲ መትፋግዒ ዲብ መናሰባት ለኢልትሰጀል እት ክታብ ለኢልትሰጀል አው ሄን ዲብ አርካይቭ ወዲብ ስጅል ለኢልትጸበጥ መናሰባት ሐጪር ሐጪር ዲቡ ክነ ከም ናይ ህዳይ ናይ ገፍለት ዒድ ሕርየት ወእሊ ክእነ ለመስል ዲቡ ቤት ሐቴ ዐረብ ወደው ምን ገብእ ቤት ሐቴ ትግርኛ፣ ቤት ሐቴ ትግሬ፣ እለ ዘ መትፋግዒ ናይ ዶሉ እለ ማድሩሪ ለቤት እብ አካናተ ትግርኛ ተ። ወአሳረ ትግረ ህሌት፣ ወአሳረ ዐረቢ ህሌት፣ ቤት ቤት እሊ ተአምር ለትወድዩ ጀላ ኢኮን፣ አው እግል ተአክርብ ለወዴካሁ ኢኮን። ላኪን ለሓበሮት ለከሊመት ከሊመት ዲብና ገብአ ምን ገብእ፣ እሊ ዲበ ሽዕር ኢኮን፣ ታማም የለጠለቀት በዳ ዐዚም ቱ። ሕባራት ዎሮ ምነ ከራብ ቱ ትብል፣ ምን መንፈዐቱ ወመደረቱ ዶል ንርኤ። መንፈዐቱ ትበዜሕ ወላ መደረቱ ዲብ በህጌ፧ ለክታብ ዎሮ ዲቡ መቀረእኮ መስለካ፣ እተ ለውቀት ተቅይር ለለመጽአ ጂል ሐዲስ ቶም ልብል። ለዐበዩ እንዴ ኢገብኦ፣ ጂል ሐዲስ። ለጂል ሐዲስ ቱ ልብል። እሎም አዜ ዲብ አያ ለትራከቦ፣ ዲብ ኮለጃት ለትራከቦ፣ ከም እለ ዲብ ሳዋ ልትራከቦ፣ ዲብ አማክን ናይ ሽቅል ልትራከቦ ለትፈናተ ህግየ ለልትሃገው በለት ቱ። አላ ሽዑርየን አዜ ህቶም ምስል ሰበት ነብር ህለው፣ ከሊማት ነስኦ። ወተዐዶም ሐቆ አቅበለውመ ከም ሐያ እጅትማዕየ ዲበ እንዴ ኢልትፈህሞም፣ ጂል ሐዲስ ቱ ጠብዐን ልትናፍዖ እቡ። አዜ ከም ልሙድ ልትነሰእ። አነ ኖሼ ከበትኩሀ ለቀረእኮ እብለከ ህሌኮ። ዲብ ጂል ዐበ አዜ ህግየ አትየት ኢትሰምዕኒ። ከሊመት ብዕደት ኢትሰምዕኒ። ወጠብዐን ከም ሕነ እንደርስ አነ ዲብ ሳወ ልግበእ፣ ዲብ ኮለጅ ልግበእ፣ ሕነ ዮም ክእነ ክእነ እግል ንትመረቅ ቱ ልብሎ። ኖርማል፣ በስ ከምሰል ከይተን እንደ ኢገብእ፣ ሰበት ሐያ እጅትማዕየ ዲያ ነብር ዐለው፣ እነብር ዐና። ምን ሕድ ለነስአናሁ ቱ። አዜ ከይተን እንደ ኢገብእ፣ አው ዐምድ እንደ ኢገብእ፣ አው ቀብብ ናይለ ህግየ እንደ ኢገብእ፣ ዎሮት ህግያሁ ኢቀብብ፣ እሙ ኢቀብብ፣ ላኪን ለሐያ እጅትማዕየ ለምስል ነብር ሀላ፣ ዓዳት ለትወራረስ ሀላ፣ ምስለ ዓዳት ሰንድ እንቱ ለእሉ ለትወራረስ ሀላ፣ ሉቀት ናይ ሕድ ነስእ ሀላ። ለሉቀት ናይ ሕድ አዜ ትግርኛ እሰምዕ ህሌኮ አነ ዲብ ኮለጅ አው ዲብ ሳዋ በአካነተ በደለ ትናፈዐ ዶል ለትግርኛ ተአትሐዜኒ፣ ምነ እተ ትግረይት ሓብረክ እትነፈዕ እበ፣ እሊ ከይተን እንደ ኢገብእ፣ ዝሩፍ ለከለቆ። በስ ለዝሩፍ ለከለቆ ለ። እስታዝ ድራር፣ አክልዩ አሽዓር ቡ፣ ወልካ ለቡ ተ አሽዓር ህዬ እብ ሸክል ናይ ክታብ፣ እግል ሐዳይስ አግማም፣ እግል ሐዳይስ ጂል እግል ልቅርኦ፣ አግቡይ ሽዕር እግል ለአምር፣ እስሉብ ናይ ሽዕር እግል ለአምር፣ ሽዕር ምን ህግያ መፈናታይ ሚ ቱ፣ ወክል ዎሮ ካይነ ለገበይ ልበት ተለ መሰለን አና አው ብዕዳም እየ ለመስሎ ገበይ ናይከ ተሉ፣ ገሌ ገበይ ናይ ስሌማን ተሉ፣ ገሌ ገበይ ናይ ወድ ሀገር ተሉ። እሊ እግል ልግባእ አክልዩ አሽዓር ቡ ወእግል ልትከተብ ሚ በርናምጅ ቡ፧ አሽዓርዬ ምን ሰነት ለላ ቤለካ ምነ እንዴ ይገብእ ምነ አስክ ምን 96 አስክ 2000 ለዐለ እሊ ላመ ተጃርብዬ ቀሊል ሰበት ቱ። ዲብ ግምት እቱ የአናቦ ከም እግል ተእሪክ ወእግል ዝክርያት ናይ ርሔ ምን ገብእ፣ ናይ ጀኒቼ ምን ገብእ፣ እኩቡ አነ ጻብጡ አነ። ላኪን፣ ምስለ መቅደረት ወመደርሲና ለርኡና ወሻክሉ እግልነ ወለአራትዑ እግልነ ሰበት ዐለው፣ ከም ናየመ እንዴ ቤ፣ ላኪን በኑ ጻብጡ አነ። ምኑ እንሰር ወሐን፣ ላኪን፣ አክል ሕድ ለዐደዱ ምን ይአምር፣ ሀለ እኩብ ሀለ። እግል ልትከተብ ወእግል ኢልትከተብ ዲብ ክታብ ምራድ ሀለ፣ ላኪን ሐተ እራደተ ጻንሐት። አስክ አዜ እኩብ ሀለ በለት። እኩብ ሀለ በለት። አሽዓር ናይ ዮም ምን እንርኤ ወአሽዓር ናይ ቀዳምያም ምን እንርኤ፣ ከዲብ ሜዛን እነ ከሬናሁ እስታዝ ድራር ቀይሙ ምን ትትበህል፣ አሽዓር ናይለ ቀዳምያም ወአሽዓር ለሐዳይስ ልሽዕሮ እቡ ለህለው ሸባብ፣ አይ ምኑ ፈድብ ወአይ ምኑ ተርድ ወአይ ምኑ ዝያድ ልእከት አው ረሳለት ቡ፧ ሽዕር ናይ ቀዳምያም ፈድብ። ሽዕር ናይ ቀዳምያም ፈድብ። ከም መርአይናዬ፣ መተንሴት ኢልስምዖኒ ኢልሕመውኒ ዲኮን፣ እንዴ ትረቀቅ ገይስ ለህግያ። ከማ እቤላከ ለሉቀት አጅያል ተቅይር ለመጽኦ ዲበ ከምሰለ እንቤ፣ ለቀለት፣ እንዴ ትቀለል፣ እንዴ ትቀለል መጽእ ለህሌት ለህግያ። ከእብሊ ሰበብ እሊ፣ ተርጀመት ናይ ከሊማት ተርጅመት ናይ ዕበር፣ ናይ ኒገር ሀለ እተ ቀበተ ሽዕር ለቀዳም። አዜ ላኪን ከምሰልሁ ኢኮን። ልእከት ከአይ ነፈር፣ አነ ምን ክም እብል፣ አይ ነፈር ለናይ በዲር ከመ ሐዲስ ፍስር ተሐዜ። ገይስ እበ ዲብ አዳም ዐቢ አው እተ ሸዓራያ ለቀስድ ናይ ዛት እምበል ለልብል ለህለ ነፈር እግል ለአምር ኢቀድር። አዜ ላኪን ለወዝን ሀለ፣ ወለ ዕቆት ህሌት፣ ወለ መዝበጥ ሀለ እንዴ ኢኮን፣ አይ ነፈር እግል ልተርጅምመ ለቀድር አሽዓርመ ሀለ። ዲብ ትግረይት ዲብ እሊ ናይ ዮም ሽዕር አው እሊ እዴ እንርኤ ለህለነ አሽዓር ርኤነ ምን ገብእ፣ ፈልሰፈት ሊአለቡ፣ ፈልሰፈቱ ለደዓፈት፣ ለሐጭራ ወዲብ ቅሩብከ ለትረክቡ ከሊማት እቡ ለትበና፣ እምበለ እስረተ ዕቆት ዝያድ ልእከት ለቡ አው ርሳለት ለቡ ኢልትርኤ ልትበህል አው ለልብሎ ሀለው። ከፎ ትርኤ እንተስ፧ አይወ፣ ፈልሰፈት አዜ ከማለ ቤለከ። ለፈልሰፈት ክል ዶል እተ ከባደት ተ ሉቀት። ለአሽዓር ናይ ቀዳም ፈልሰፈት ዐለት ዲበ። ለፈልሰፈት ለሐዲስ ለሐዜ ወለ ፍስር ለለሐዜ፣ ምስለ ከባደት ለናይለ ከሊማት፣ ከባደት ናይለ ዕበር ወለ ናይለ ቀየምት። አዜ ለፈልሰፈት ምስለ ቅድረት ለሕነ እመልከ አዜ እትሊ ወቅት አዜ ህሌናሁ ምስል ትትአሳሰር። አዜ ለእሰልበ ሓጀት ህሌት ምን ገብእ መሰለን ለቀዳምያም ሐቅ ናይ ፍክር ለሀይብ ዐለው። ፍላን ወድ ፍላን ምን አካን ፍላን ቤላያ፣ ፍላን ወድ ፍላን ምን ሮራ ሐባብ ቤላያ፣ ፍላን ወፍላን ምን ሀበሮ ቤላያ፣ ፍላን ወድ ፍላን ምን ምድር፣ ፍላን ወፍላን ምን ምድር ጋሽ ቤላ እንዴ ቤለው ለበዓላ እንዴ ኢበዴ እስክ እሊ ግም እሊ በጽሐ። ዲብ ናይ ዮም ርኤነ ምን ገብእ ላኪን፣ ሽዕር ሰምዐ ምን ገብእ አው ዲብ ሞባይል ረአየ ምን ገብእ ዎሮ እንዴ ነስአያ ናዩ ከሊማት እንዴ እቡ ገማሸረያ ወአትላበሰያ ክም ናዩ ወድያ። እሊ ፍክር ወለ ፈልሰፈት አው ሄነ ሐቅ ናይ ፍክር ለእንብሉ፣ ኮፒራይት ለእንብሉ፣ ዲብ እለ አግማም እሊ ሀላ ወላ ይሀላ፧ ወላሂ አነ ዛት እለ ፍክረት እለ አዜ አማን ሰኔት ተ። ለኮፒራይት በዲር ከም ዐላ ለፍክረት እለ አዜ ምንከ ናስአ ህሌኮ ለፍክረት እለ። ወላ ፈህመተኒ ከም ዐለት፣ ለፍላን ወድ ፍላን ክእነ ቤላ፣ ፍላነት ዜነብ ያሲን ክእነ ትቤ፣ ዑመር ወድ ባሻቂር ክእነ ቤላ፣ እስምዑመ ለኢኮ ከም ኮፒራይት አነ ዲበ ሐንገልዬ ጻብጡ ይዐልኮ ምን እለ ዮም ወሐር ከም ድራሰት ራክበ ህሌኮ ለሐተ ፍክረት ምንካተ። ኮፒራይት እብ ህግየ ወሐቅ ፍክር እብ ክቱብ። ለበዲር እብ ህግየ ምን ዐለ፣ አዜ ህዬ እብ ክቱብ ሀለ። ናይለ ህግየ ለዐለ ፍላን ክእነ ቤለ፣ እብ ክቱብ ከምሰል ቀየረ ለፍክረት እለ ራክብ ምንከ ህሌኮ። እንዴ ኢኮን፣ አናዚ ልሰረቅ አው ሰበት ልሰረቅ ወእግል ኢልትሰረቅ አው እግል ኢልትቀረቅ ወእግል ኢልትቀየር ለልትበህል ለህቱ። ላኪን ክእነ ሰረቀ ወልሙድ ቲ ይእብልኒ። ሕላይ ናይ ምጅተማዕ ቱ ወምጅተማዕ እግል ኩሉ እግል ለአምሮ ወእግል ልፍሀሞ ለልብል ፍክር ብከ፣ ዎሮ ምነ ሰኒ ፍክር ቱ። ሕላይ ወለ ሐቅ ምጅተማዕመ ልግበእ ኢኮ፣ በዐል ወሜልካይመ ህዬ ቡ። እስታዝ ድራር ሕላይ ምዶል ለአፈግር ወዲብ አይ ኢነት ወአይ ሞዳይ እሹ ወክድ ለሐሬ እግሉ፧ ወላሂ ለሽዕር በህለት ቱ ወለ ሕላይ ኩሉ፧ ሽዕር፣ ሽዕር በህለት። ሽዕር። ሽዕር አዜ መሰለን ክእነ ክተብ እነ ለልብሉከ ለቃስቡነ ወአነ በርናምጅ እምበል አለብየ። ክእነ እለ ዐብር እየ ወእለ ሕለ እየ ወእለ በል እየ ለልብሉከ እቱ ወቅት ሀለ። አዜ ለዒን ከመ ዒንነ ሐብክ አው ከመ ዒንነ መዐር ኖሰ እንዴ ኢትትከመህ ክእነ ደእየ ለልብሉከ እቱ ወቅት ሀለ። እሊ ወቅት እሊ መረ ሰዐብት። ኖስከ እንዴ ኢቀንጽ አው ኖስከ እንዴ ፍክርየት ኖሰ እንዴ መጸአተከ ከኖስከ ለኢከተብካሁ እትሊ ወቅት እሊ አዜ እግል ኢትእቤ አው ለእሌከ አው ለሓለት እግል ኢተአስእሎም ክቡድ ቱ። ላኪን ምን እለ ፍርሰት እለ ወኬን ወቅት ባህ ለልብለከ ወቅት ሀለ። አው ተግባብ ዶል ትርኤ። ተግባብ ናይ ዲብከ ለልሐስል ተግባብ ሀለ። ዲብ ግዋሬከ ለተግባብ ለልሐስል ሀለ። ፈረሕ ወከረህ። እለ አዜ ከማ ስቲምላይ ሪስፖንስ እግል ተህብ ለቀስበከ ሓላት ሀለ። እሊ ዶል እሊ ቱ። እምበል ለዶል ለፍላና እለ ውደ እየ ለልብለከ እምበልሀ፣ ፈረሕ ዶል ትርኤ፣ ከረህ ዶል ትርኤ፣ ተጋቢብ ናይከ ዶል ትርኤ፣ አው ተግባብ ናይ ግዋሬከ ወሑከ ዶል ትርኤ፣ ኖሱ ቆቅ ለከ ወለት። ምና ለፍንቲት ላኪን፣ እለ ሸርሐየ ተግባብየ ሸርሐየ ለልብለከ ለዶል እለ ክብድ ትብለና አነ። ኡስታዝ ድራር፣ ዲብ ሐልፈ ወክድ ዲብ ፍንጌኩም ሹዓራ ሸባብ ንቃሽ እብ ሽዕር ጋብእ ዐለ። ለረአዉ አው ለሰምዐዉ ሀለው ምን ገብእ፣ ሰሮም እግል ትግራይት ዝያድ እብ አርወሐ ክምሰል ህሌት፣ ራስ ቀደም ለቀድማ፣ ፍዱብ ናያ ትግራይት ለለርኤ ክምሰልቱ ለልሀድጎ ሀለው። ገሌሆም ላኪን እት ወክዱ ወዲ አካኑ ለመጽአ ቱ ልብሎ። እብ ረአይካ ዎሮት ምነ ዲባ በራምጅ እሊ ሕንኩላይ ለከራ ወሕንኩላይ ለአብጽሐ ኦሮ ዐልካ። እግል ንቃሽ እሊ እብ ከሆ ትርእዮ እንተ? ሰኣል ዐቢ ቱ። ሰበት ሐስለ ዲብነ ክሱሰን ሰኣል ዐቢ ቱ። አነ እበ ረአይ ናየ እጃቢ ቱ እቤ። ምስለ ቀደም እለ ለዐለ ግንግር ወሕሜት ወብአስ እብ ሕላይ ሰበት ዐለ። ምኑ ለእከ ዐለ ወእሉ ለመስል ዐረድ ዐለ። እጃቢ ቱ እቤ። ላኪን ለወቅት እሊ ወቅት ዘበን ሐብሬ ሰበት ገብአ፣ እብ ሸፋግ ሓጀት ትትሐላለፍ እቱ ወለትበጽሕ እቱ፣ ሕድ ለትአዛብጥ እቱ፣ ዘበን ናይ ሐብሬ ሰበት ቱ፣ ከምሰል ከብድ ወደዩ በህለት እንዴ ኢኮን፣ እጃቢት አነ በረ ኢለናየ። እግልሚ እተ ወቅት ለሀይ፣ ፍላን ወድ ፍላን እግል ፍላን ክእነ ቤለዩ፣ ወፍላነት እግል ፍላነት ዲብ አካን ህዳይ ግንግር ክእነ ትበህላ፣ አስክ ሕድ ለገድቦ ዲቡ፣ ለልብአሶ ዲቡ፣ ወሐሬ ለልትዓረው ዲቡ፣ ለወቅት ወቅት ለሀይ ቱ። እተ ከምሰሌሁ አዜ እሊ ለትበህላ፣ እብ ገበይ ንዝምት ወእት ወቅት ሐብሬ ወእብ ሞባይላት አጊድ ባጽሐ ክእነ ፍላን ቤሌከ ወክእነ ክእነ ቤሌከ ሰበት ገብአ፣ እጃብየት አብደ ኢያተምሰለት ትልኢኮ እጃብየት በረ ኢለናየ። ካልእ ወክድ ህዬኒ ምን ተቀብል እለ ወራት እሊ፣ ካልእ ወክድ አዜ ክምሰልሁ ምን ለአቀብል እስታዝ ድራር ወአቴካ ዲ ዐልካ? ዲብ ጠወሮት ናይ ሉቀት ምን ለትፈናተ ዐይነት፣ ምን ለትፈናተው ሻዕሪን፣ አዜ ከም ሻዕር ረከበው ዲብ እለ ምዴርየትነ። ከረ ሐሞድ አድም ሰምዖም ዐልኩም፣ ከረ ወድ ደርቡሽ፣ ከረ ወድ ገደም፣ ከረ ዐብደልከሪም ወላ ከረ ስሌማን ለበዲር ተአሙሮም ጠብዐን፣ ወለት ሓጅ ሐተ ለብዝሐ ናይለ ሸዕረ ርኤና ወአመርና። ካልእ ለትፈናተ እስሉብ ከምሰል ልትነፍዖ ወሐት ወለት አንሰይት ከማን እግል ትሽዐር ከምሰል ቀድር እብ ፍዕል ለርኤና ዲቡ። ሐተ መንኮር ወሽወያ እግል ትግበእ ለይዐለት እለ ዲብ እሊ አሽዓር እሊ። ለአሽዓር እሊ እብ ትግርኛ ተርጁመት በሀልነ። አነ ግን ኖሼ ሐመስ ሽዕር ካትብ እተ ካትብ ዐልኮ። ህግየ ከመ እለ እምቤ ለህግያለ ሽዕር ክብድት ተ። እግልነ ኖሰ ከም ሐዲስ ፍሲር እትሐዜ እብ ካልእ ሉቀት እብ ትግርኛ እግል ትተርጅመ። ወለኮሚተ ለእግልነ ለአትዓረ ዐለው ኩሎም ትግሬ እብ ግብአቶም። ምን ትግሬ እት ትግርኛ ተርጅመ ሰበት ቤለወነ እለ። አስክ እለ አነ ኖሰ እለ መቃብለት እለ እትጸበረ ዐልኮ በለት። ከነ እግል ትጠለቅ። ካልእ ዶል ክምሰልሁ ምን መጽእ ወአቴካ ዲበ? ኦሆ። ምዩል ቱ። አመል ቱ። ለልትበህል ለዐላማ ብእክ ወብእሊ እንዴ ኢገብእ፣ በዲር ልትበህል ለዐለ ግንግር፣ ሕሜት፣ በአስ እብ ሕላይ ቱ። ምን ወራት ፈን እግል ትብጠር ለቀረርከ ወክድ ሀለ? እግልዬ እት ፈራሕ ልግበእ ወእት ከራህ ተሓን ናየ ዲብ ከራህ ለአፈግር እቡ ወሽዑርዬ ለእሸርሕ እቡ። እት ፈራሕ ልግበእ ወእት ከራህ እስር ገበይ መፋህመት ቱ እግልዬ። ከማ እምቤለ ህግየ ጠልቀት፣ አይ ነፈር እግል ልትናፈዕ እበ ቀድር። ሽዕር ላኪን እግላ ሻዕሬን ቅረዴት ምን ረቢ ቱ እብል አነ። ረቢ ቃርዶም ቱ፣ እግል ልመስጠሮ እቡ፣ እግል ልፋሀሞ እቡ፣ እግል ለአፍህሞ እቡ፣ እግል ልሕለው እቡ። ቅረዴት ህያብ ምን ረቢ ቱ ብሎም እብል አነ። ዲብ ብዕድ ወራት ፈን ምን ተጃርብ ዋዲ ህሌከ፣ ክምሰል አፍላም ምን ገብእ፣ ሐጫይር ቀሰስ ምን ገብእ፣ አው አምር ክቱብ? ወላሂ ከማላ ቤለካ፣ በዲር መዐልሚነ ለደርሱነ እት ለዐለው እተ ክለባት አው እተ እንድየት ናይለ መድረሰት እንወዲ ለዐልነ አዜመ፣ እተ እንድየት ኖስነ መድረሰት ለአነ ህሌኮ እተ ሰበት ከምሰሉ እንጀራርብ፣ ክእነ ተማሲል ለልትሀደግ አው ድራማታት ዐበይ እንዴ ኢገብእ፣ ዲብ ሸዐብነ ልእከት ለነሓልፍ እቡ ወጠለበትነ ለነአፍህም እቡ፣ ነኣይሽ ነኣይሽ ለሳረተ ብዙሕ እክል እሊ ለትትሀደግ ድራማታት ጅሩብ ይአምርኒ። ከም ክቱብ ላኪን አመል ብዬ። ዎሮት እንዴ ኢልትበገስ ወአካን እንዴ ኢበጽሕ አመልመ ብዬ እግል ሊበል ዋጅብ ኢኮን ላኪን አመል ብዬ። ለትፈናተ አውካድ፣ ለትፈናተው ዲብ እሊ ወራት እሊ ፍሩራም ለህሌኩም፣ ሸባብ ፍንጡራም ህሌኩም፣ እሊ ወራት ፈን እሊ እግል ተዓቡ፣ እግል ተአተርዶ፣ ትግራይት ረአስ ቀደም እግል ትንቶላ፣ እብ ሕበር እግል ትሽቀው፣ ሚ እግል ልግበእ ብዲብ ትብል እንተ? ወላሂ፣ ህቶም እንዴ ኢገብኦ ለምግል ሊደው ለወጅቦም ለዲቡ ፍንጡራም ህለው። ለምዩል ሀለ ምን ገብእ ወለመቅደረት ዲቦም ህሌት ምን ገብእ፣ ለዲቡ ህለው መአሰሳት እግል ሊደዩ ለወጅብ አሳስ ሀለ ወእባነ። እዘ መሰለን ሕነ ዲብለ ምዴርያትነ ለትፈንጠርነ ህሌነ ከመለ ትቤ፣ ከም እሊ ዲባ መደይን ለገብእ ናይ ሽንግርዋ በርናምጅ፣ ሕነ ዛት ለውህት ለዐለት እተ አከቡተ ለእያም ጀረ ዲቡ ወይአቴነ። ሀይመት ተ ለከምሰልሀ ኢተአተብለነ ዐለት። ሰበት እሊ፣ ለአማክን ለእለ ሸባብ እለ ፍንጥርት ዲብ ህሌት፣ ህቶም እግል ሊደወ ለወጅብ አውለውየት ህሌት፣ ከም ናይ ሽንግርዋ ቱ፣ ከም አንድየት ቱ፣ ከም ጅግራታት ቱ። ምን እሊ ቅልጭም እንደ ሓበርከ፣ ፍክር እንደ ሓበርከ፣ አረእ እንደ ሓበርከ፣ ከአሳስ እንደ ረከብከ፣ ለዋልእከ አምርከ ለህሌት ለጀሀት አሳስ እንደ ወዴትከ ለትቀንጽ እቡ። ለቅድረት ህሌት ወለ ዝሕረት ህሌት ለጊፍት ህሌት፣ ላኪን ሀይአት ህሌት እግል ትከምክመከ ለትወጅብ እብል አነ። እብሊ ዝያድ እንደ ትከምከምከ ናይ ሕበር ሽቁል ወመንፈዐቱ እግል ኒዴ ወወጅብ። አዜ ሕነ ከማለ ቤለከ፣ ለእያም አቴነ ዲቡ፣ ናይ እሊ ሚ ለርኤካ፣ እሊታት ሰበት ኢገብአ፣ እብ ሀይመት ድሕድ ለጠለቅነ እተ ሽእ ትለሀይ። ዲብ ደንጎባ ለወክድ እንተምም ገይስ ሀላ፣ እብለ መናሰበት እግል ቲበሉ ለተሐዜ ልእከት አው ርሳለት ብከ ምን ገብእ ክትግልከ እግል ሀበክ። ሸዕረ ወኬትበት ዝያደ ምንዬ ክል ፊነ ኢለሐዙ፣ ላኪን አነ በስ ከተቦ፣ ለለከተብኩም ኢትአብዱ፣ ሕፈዞ፣ ሰእየት ኢትብተኮ፣ ዮም ህሌት እንዴ ተዐወትኩም አካን እግል ተአብጽሑ ቃድረ ክቱብኩም እብ ክታብ ቱ፣ እብ ፍልም ቱ፣ እብ መሰላስል ዐበዪ ቱ፣ አምዕል ህሌት እግል ንትዐወት ከምሰል እንቀድር፣ ሰእየት እግል ንብተክ አለብነ፣ ንክተብ ወንአክብ፣ እንዴ ከተብነ ኢንሽጠጥ እብሎም። ሹክረን እስታዝ ድራር መሐሙድ፣ ዲብ ምዴርየት ሀበሮ፣ ዲብ ዐሬታይ እንደ መጽአነ ምስልከ ለወዴና መቃበለት፣ ካልእ ወክድ እብለ ፋይሐ ለዝሕረትከ ምስልከ እኩበ ለህሌከ እንደ ከምከምከ እንደ መጽአከነ፣ ዝያድ ንቃሽ እግል ኒዴ ሰእየትነ ቱ። ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት በራምጅ ቴራብ ምስል እስታዝ ድራር መሐሙድ ለወዴናሀ መቃበለት ዲለ ታመት ህሌት። ለመጽእ ሳምን አስክ ብዕድ ጋሻይ ንትራከብ። ደሐን ወሰላመት፣ ሰላመት ንትርኤ።